Hello, Assam, Manipur, Nagaland ge azatme zeme kuakua ze bam lei, nde ze i kekiam sam kia pe la lei. Pelama anui ka competition ta ze bambe ze, video gu competition chipau ze description ge ngau gu lei, heleu rau ze nang apau ze pi ge lu ze click tew lau, click tew dezaine share tew lau, kangme su ge nang share benai likes peibe gene chige ze dui ra hangge chance bam lei, chibe ziegene nangnui gu ngua gene i dui wang ra hangge gui ze la lei, chidaze nang a gu views sang ze bam lei na, i apau ze YouTube ge kai dau kai nei lei, kane ge YouTube ge kai ra organizer mun de lun mak bu ziegene i a gu Facebook ge kai la lei, a gu Facebook ze profile zi zene Zeliangbe Kome, Z-E-L-I-A-N-G-B-E K-O-M-E, seube ge nangnui ge lu ze search tew zene a gu timeline ge ngau gu lei chipau video ze. Heleu rau ze share tew lau, share tew lu ze views tew, like pe lau, comment tew lau, chidezaine apau ze dui pa sing ra hangge nangnui ne support tew mak kai na i tew bru na gu competition participate tew le su de chide purwang gabe chang lei. Keu ne ze Nagaland de bam bau chu ya sui lei, tew seng ga nangnui gu support ze Assam bu tew bau da seu ne chu du, Assam me pei rei du nangnui Nagaland ge bam bau de support ki hang bam zine, Nagaland kau zu, Nagaland ne zeme kuakua ze bam lei nchu sui lei. Daze heleu rau ze apau video ze description ge ngau gu lei, description ge ngau dezaine nang keu dezaine anui ze HIV ze ndaigum ze prevent tew ra mei kaseu gu video ze short kune teleu la lei. Zaine nu question ge comment ge sang pi loi mun ne comment tew le tew bei ne nang meram ki kua tei lau, meram ki ngeu tew pau tew kun ze lau, foreigner me cheu neu kram du le eu lei, right de lei. English ze tew wang chang lak tew bei dang ga seu ra sa ra nzei sing de lei. Kane ge anui ze competition da, Assam lui gu competition kau lei, Assam gu competition da chibe ziegene English ne Assamese runne penui tei ra lei ze option kaibe ziegene chi Assamese sa tew chi lak da, chi ne pechaime kai lu ze English ne sai de lei. Heleu rau ze nangnui du understanding tew lau. Video share rang leu chu du share, anui zatme ne, anui zeme kuakuame ne, ai Assam lui ge pezat chambe kiria, pezat ze cheibe kiria, pezat chambe kiria chang ze bam leu su du, apau gene chu du, dui pa kai na, a ngeu runne mak ze anui zat zi du, anui zat zi du ntua rangge plan ne bam lei, chibe ziegene heleu rau ze nangnui support tew lau. Apau video ze geu lu ze link gene geu lu ze mak kai ne, a zi Facebook gene pi lu ze geu lu ze nangnui pi ga kai zene si pe kangge video kangge share seu de ngau lei, share seube ge nang group ge tew mak kai ne nang kangme hang nang chu makge share tew lau, chidezaine share gu, share hangbe de, share de ntua hang bam lei, chi hang dezaine prize ngau ra bam kau lei. Prize riak lei, chi neime ta chi nei zai rang ai u lei. First prize ge 10,000 lei, second prize ge 7,000 lei, zaine third prize ge 5,000. Zai like benai share kilang mangge prize cham cheibe la lei kaseube notice ge pei lei. Chide Assam lui gu kau de lei. Chibe ziegene Assam lui ge anui hezime pezat cham ze bam lu chu dui wang ai rabe pali ning ai dege, nangnui gu support bam dezai tewbe dui lak ta ra, nangnui bam dezai tew de lei, ye karin tew lak lei, chida nangnui chu nangbe ziegene i kekiam sam lu ze pei de lei, heleu rau ze apau video description ge geu lu ze nangnui share benai like tew lau kaseube kiam sam pei de lei. Sui de lei, nangnui na gu channel chu support tew ze chuna bam beibe ziegene chuna ra chang du i hang bambe ze nangnui chu num mi ze i du Assam gu competition du i du geu dui de lei seube, azatme chu num kam mi ziegene competition ge participate tew de lei, video teleu ai de lei, tew chi mak lu su du. Daze kei lei. Puina ka tew lu ze dui wang ra hangge haina tew kei lei seube nangnui ze kiam mai de lei. Sui da video pie ze bam lei ze, zaine apau YouTube channel du nangnui ne support tew bei zam re hang da, chibe ziegene apau channel du ai chu ibi ibi rangge nangnui ngau ra hang ziegene gui ze la lei. Nda dui du dui mak tu i result update tew dai u lei. A gu next episode result pa lu chang ne, anui gu chone the last data submission ze aide aigum kau ne organize tew mei ma mei chi wang chang mak bam zaine comment ge du neu lu lau, comment ge du i detail rang ai gu lei. Zaine kua tewbe ne tei mei chi bram i rang tang pa kam kaibe ze nangnui ning chi lak bam zaine comment ge neu lau seube nangnui ze kiam mai de lei. Sui da pie ze bam lei ne ze. Thank you.